Bondzor mèinoù! Me prézento, dze si Rémy. Dze si eun muzicien. Le muzicien fan la mezeucca. Pe fie la mezeucca, l'an fata di-z-estremèn de mezeucca. Vo prézento euncò l'estremèn que n'i se pai. Se crie vioula. En français se crie vielle à roue. Vous connaissez des roues ? Il y a les roues des moulins, les roues des vélos et les roues des vielles à roue. En italien, on l'appelle ghironda. N'en deut que y è eun roa que vionde, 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 vionde. Mi capite po ren. Se lèi pouzo eun corda dessù, la corda froute, froute, froute su la roa é chor lo son. Lèi son co d'atre corde, de corde pi grousse que fan de son pi grou, que semblon tchica sise di tavàn, sale grousse-z-aveuille que van eun dzir pe le pro ara de forié. En italien se crion i bombi et en français on les appelle les bourdons. Écoutez le son du bourdon. É y è euncò gn'atra corda que se crie trompette, comme sale trombette de carnaval. Lo son rappelle tchica lo son de la trompette. Eun beutèn totte le corde eunsemblo, pouèn fie eun dzenta mezeucca. Tanque!